Гьаб бакӀалъ мисал бачина тӀарикъаталъул. Гьаб бакӀалъ мисал бачина тӀарикъаталъул. Чанги чияс абула, жинца тӀарикъат танин абу чанги чияс. Щиб жо гъос тараб? ЦӀар тӀарикъатла букӀунеги абу, гъуба щиб жо букӀараб? Гъуба астагъфирулла, дуца тавба гьаби гуре гъуба букӀараб, дуца тавба гьабизе кколелъул. Салат бицӀе кколаре дуца, Къуръаналъ аят буго гури. Зикр бачне кколаре дуца, гьебго Къуръаналъ аят буго гури. Щиб гъос тараб? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъер тӀаде бачӀараб гьаб рузман къоги Аллагьас баракат-рахӀматгун бачӀараб батаги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, лъикӀаб гьабизе, квешалдаса рикӀкӀалъизе. Иншалла, жакъа бицине бокьун буго, нилъеда лъалаха, нилъее Аллагьас заманги кьун буго, сахлъиги кьун буго, цинги гӀумруги кьун буго, цинги нилъеда лъала нилъго хвезе рукӀинги. Цо къоялъ гьаб кинаб лъугӀине бугелъул хӀакъищха, щивав чиясали жакъаги мисал интересо цо хӀел ккана, щивав чи нилъеда лъала тӀаде заман щванамахъа чи ине вуго, цониги чи щаклъизеги бегьуларо илда, щаклъаниги щаклъичӀониги итак букӀине бугелъул. Гьелцинги жун бищун ахиралда хвезе вугила, жу гури цаго гуккичӀогун, гъодин ккола щивав чиясе. Вот диде цӀехани мисалалъе, дида ккола, дун жеги цо анцӀган ашосаналъе вукӀине ватила ккола дидаха мисалалъеха, а сама дараха, гъодин ккола ракӀалде. Амма жиго лъаларо, рузман бан лъугӀинабищ, гьечӀищха лъаларо, гьедда гӀангин итлъа лъаларо, лъангутӀи лъиги буго. Гъоб лъалеб букӀарабани, нилъ эма итлъа житарде кӀолароан. Гъоб лъи буго Аллагьас гъоб бахчун буго нилъедасан. Ну кин бугониги, нилъеда гъоб лъалеблъул хакида къалги бачӀунеб букӀин, нилъ хӀадуризе кколаха. Нилъеда жакъа бицинебги жо буго, Аллагьас нилъее кьураб заманалдаса нилъеца пайда босе ккеялъул хвел тӀаде бачӀинелде. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Ибн ГӀумардасан бицараб хӀадис буго, Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, бицайнадалаха цо, абунила цояса, лъечалда кверги лъун, Аварагас, гӀалайгьиссаламас, абунила: «Кун фи дунья кааннака гъарибун ав гӀабиру сабил». Гьалъул магӀна буго, мун дунялалда вукӀайда, цо, нилъеца абулаха мисалалъе, нилъ руго гьаниб заманалъ руго чагӀи. Нилъер мацӀалда абуни цо квартирантха заманалъ тарав чи. Или мун вукӀайла просто нух къотӀун унев чи. Мун сапаралъ ина вуго мисалалъе. ГьабсагӀат мун ина вуго гьанже Алмахъалда, мун ина вугони, гьанив росулъ мун чӀаниги дуда лъала мун гьаниса итак ине кколеблъи. Лъаларищха, мун все равно ине ккола дальше. Дур ахирисеб точка дубалъида бугеб. Гьебго гьединаб состояние кколин кидаго, кин мисалалъе, нилъеда лъала чан сон дуца гьаниб баниги, кин мун жит гьавуниги, ахиркъадги мун ине вукӀин. Мун гъодин вукӀайла кидаго. Нилъеца абулаха, квартирантлъи аб нилъеда бичӀчӀунеб мацӀ бугоха. Цо къоялъ дуде адрес букӀуна. Дуца мисалалъе договор хъван буго, примералъе, кӀиго соналъ цо чиясулгун. Амма гъо чияс цо къоялъ вачӀун, къватӀиве лъани дигур къосайла гъос абуни, ну, нилъеца адрес буго, хӀалихьатаб жо буго гъос абу, договор гьедин лъикӀ гуреб щила букӀараб. Ну, кин бугониги, гъос мун къватӀе гъолелъул гъоса, гъоларищха. Амма нилъеца договор хъваничӀелъул нусго сон дун вукӀине вугилаги абун. ГьечӀогуна. Нилъеда лъала гъов квартирант мун цо къватӀе гъурав гӀадин, гьединго гьаниса нилъги уна. Гьаб буго нилъ заманалъ бакӀ буго. Гъоб квартиралда мун заманалъ вукӀарав гӀадин, гьанирги нилъ заманалъ руго. Нилъее просто цо хвалил бицине бокьиги бокьулароха. Нилъее бокьула кидаго алжаналъ бицине бокьула нилъееха. Ну жибго нилъеда гъоб хвел кӀоченчӀони, нилъеда гъоб хвел ракӀалда бугони, гъоб алжаналда букӀине бугеб жоялъ стараться гьарула нилъ. Гъоб алжаналде унел гӀамалалде хӀаракат бахъула нилъеца. Щай мисалалъе, дуда мун кида къадги ине вукӀин лъалеб бугони, мун максимально стараться гьавуларо гури, дун квеш хьвадизе вуго дуниял дугин гӀамехалъ. Дун итак гьаниса ине вуго челъал. Инса кӀвараб заралги гьабизе буго, жиндего бокьа-бокьарабги гьабизе бугилаги абун, дида кколаха цониги чияс ракӀалде кколеб батиларин гъодин. Гъодин цо-цо чи вукӀуна, гъодин гурони гьабуларев вукӀуна цо чи. Цинги квешаб гурони гьабуларев, лъикӀаб жо ракӀалдецин кколарев чи вукӀуна. Ну бугониги, гъосдаги ракӀалда гъодин букӀунаро. Жив дуниялда бокьа-бокьа хутӀнего, ахирал жахӀалъуго инахъайда, цониги чи гъодин ракӀалда букӀунарелъул, киназего бокьула, бищун квешазего бокьула ахиралда алжаналде ине. Гьеб буго, нилъее, чияс жиндиего лъикӀлъи бокьулелъулха, кигӀанго живго квешав вугониги бокьула гъосие, лъикӀав вугони вообще бокьуларищ гъосиего. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, нилъее кьураб заманалъ пайда босе ккола нилъеца. Гьанже гьаб хадисалда рекъон, дуда лъалеб буго мун цо къвал ине вукӀин, мун хадуса хӀаракат бахъула лъикӀалъе. ЛъикӀаб жал тӀад чӀей абуни. Нилъеца кидаго абулаха, дуца бокьараб гьабулеб лъикӀлъи дуца Аллагьасе гӀоло гьабизе ккола. Гъоб Аллагьасе гӀоло дуца гьабун хадуб, Аллагьас дуе бокьани алжан кьела, бокьани кьеларо. Дуца Аллагьасе гӀоло гьабулаб гелъу, мун лагъ вуго, нилъха, нилъ лагъзал руго, Аллагь нилъер БетӀергьан вуго. Нилъеца и так гьабизе ккола, Аллагьас тӀад гьабейила абураб жо гьабичӀони лъочӀуларо. Гьелцин нилъее просто Аллагьас лъун букӀуна щиб жо, инструкция букӀунелъулха, дуца гьаб жо гьабуни, дуе алъухъ лъикӀлъи буго, дуца гьадин хьвадани, дуе алъухъ гьадин буго. БукӀунарищха? Цониги бакӀ хъвамат хъваругури, мун какдеги хьвадани, дуца садакъаги кьуни, цинги дуца лъикӀаб гурони гьабизеги гьабичӀони, мун витӀа жужахӀалъув ине вугила абуларо, абуларо гури. Дуда абула просто гьел гӀамал гьаруни, гьел руго сабаблъун кколел гӀамалал мун Аллагьас алжаналде вачине, алжаналде витӀизе. Нилъеца цин кидаго гьаризе кколеб жоги буго, диналъул вацал, кигӀан лъикӀав мун вугониги, кигӀан квешав мун вугониги, нилъеца кидаго гьаризе кколеб жо буго хӀуснул хатимат. ХӀуснул хатиматли абураб жо буго ахир битӀун ккей. Гьеб буго кидаго гьаризе кколеб жо. Мун ахир битӀун ккаралъуса нахъе, мун иманалда дур рухӀ бахъаралъуса нахъе кигӀан квешав вукӀун ватаниги, ахиркъадги алжаналде Аллагьас вачунли абулаха. Бусурманго хварав чи Аллагьас кидаго даимго жужахӀалъув толарила. БукӀине ккола наказание лъугӀиндал гӀагигъу Аллагьас алжаналде вачун. Гьелъин нилъеца гьаризе ккола, Аллагьас нилъее кьегийила хӀуснул хатимат. Ахир битӀун ккей. Истикъаматила абураб жо буго, гъобги гьаризе ккола нилъеца. Истикъаматила абураб жо буго витӀун хьвади, шаргӀалда рекъон хьвади, гъобги гьаризе ккола нилъеца. Истикъамат дур бугони, витӀун хьвадулев мунги вугони, хӀуснул хатимат, Аллагьас ахир битӀун ккейги дуе кьуни, мун ворчӀарав чи вугоха. Гьеб кидаго гьаризе ккола. Аллагьасеги бокьула, жиндего кколев лагъ бокьула Аллагьасе. Кин, мисалалъе, Аллагьасе гьардолев чиха. Щай, мисалалъе, мун лъикӀ вугеб мехалъ, дуда Аллагь ракӀалдеги щвечӀогон, цо гьитӀинаб заз къарабго, вай Аллагьилаги гӀодон, гъодин жо кколароха. Гъоб заз къаниги Аллагь ракӀалда вукӀине ккола, мун кутакалда лъикӀ вугониги Аллагь ракӀалда вукӀине ккола. Кин, мисалалъе, дуда бихьизе ккола, кинабго жо дуе кьолеб буго, дуе бачӀинеб буго Аллагьасдасан. Гьеб мехалъ мун чӀухӀуларо. Дуца гьеб мехалъ шукру гьабула. Шукру гьабуни, Аллагьас абунечӀищха: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Аллагьас абун буго, нойца шукру гьабун, жинца цӀикӀкӀина гьабичӀогон тезего теларила гьеб нигӀмат. Тезего теларила. Просто цӀикӀкӀина гьабила гури, цӀикӀкӀиначӀун тезего теларила. Гьелцинги шукру гьабе ккола кидаго Аллагьас нилъее кьурабщинаб гьаб свободный заманалъухъги, гьаб нилъее Аллагьас кьун бугеб сахлъиялъухъги, нилъее кьун бугеб гӀумруялъухъги нилъеца шукру гьабе ккола. Шукру гьабун Аллагьас цӀикӀкӀинабула. Гьединго Ибну ГӀумарица абулеб буго, мун дила, мисалалъе, рогьараб мехалъ, рогьараб мехалъ, мун къасилъидегӀан, къаси сордоялъ балагьун чӀогейила мун. Мун рогьараб мехалъ дуца кӀвараб жо гьабейила радал. Радал мехалъ кӀвараб жо гьабейила дуца. Къаси гьабила течӀогон, чанги чияс абула, гьаб буго гӀемер чи гуккулеб бакӀиха, чанги гӀолохъабаца абулаха, гьеб буго настагьун дале нужги, нойдаги рахӀматла, дуца как щайин балареб, мун щайин мажгиталде вачӀунарев, дуца щайин гьаб гьабулареб, доб гьабуларебли абураб мехалъ, щивас ракӀалда херлъида гьабилила. БукӀуна, на самом деле гьеб просто гӀолохъабацаха абулеб буго, кинаго чияс ракӀалда букӀуна, гьабсагӀат дуниял абизе кколел жинца. Жив цо дагьав херлъараб мехалъ, уже къватӀивахъине кӀолареб бакӀалда ккараб мехалъ, цо чӀумал кодор ккун, гьеб мехалъ вукӀина гьаб мажгиталъув кӀусун. А херлъизе ругелин, лъида лъалеб херлъизе вукӀин. Гьаб заманалда асану гӀолохъаби гурел холел ругел, эбел-инсуца лъимал гурел рукъулел ругел. Ругогури, нилъеда бихьулеб бугогури. Добаса рагъ букӀа, машина бачунеб букӀа, кин бугониги, бокьа, разборкаби рукӀа, асану гъодинаб бакӀалъ гӀолохъаби лъида рукӀунел. Холаги гӀемерисел гӀолохъаби руго. Ахирзаман нилъеда лъала тохлъукье хвел. Тохлъукье хвел абула, мавтул фужаатила абулеб чӀвазе, тохлъукье хвел ахирзаманалда гӀемер букӀинила. Гъоб буго ахирзаманалъул гӀаламаталдасан. Бугогури ккола. Гьанже мисалги, цебе заманалда, чуяда инаго, варанабада инаго, вилълъанхъ инаго, цо иго чу цархӀи кьан, варанаби цархӀи кьамун, чагӀи хварал случаял рукӀунаро гури. Гьеб жо, цо мультикада жо ишхъе, гьединаб букӀуна гьанже буго гури. Машинаги кьан, инавго берцинан, букӀине кколеб хӀал правилаго соблюдать гьарун, гьакъире правилабазего кколан гьетаца бицни. Правилаго соблюдать гьарун инавго цо чи, хъизангун, лъималгун инавго цо чи, расги гӀайибги гьечӀо гьасда. Данде вачӀунев вуго цоги чи. Лъугьана авария гури, ракӀалда гьечӀого хвана гурого чагӀи. Машина жанив вугощинав чи хвезе рес буго. Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, нилъ сабаблъун ккезе бегьуларо, нилъ сабаблъун ккезе бегьуларо, нилъеца чиясе зарал гьабизе, нилъ сабаблъун чи хвезе, гьеб мехалъ Аллагьасе цебе жаваб кьезе. Гъун чияхъан хварав чиясе, гъосие лъикӀ буго гъо. Чияхъан хвел лъикӀ буго гъосие. Гъоцо мунагьалги киналго гъос тӀаде росие, гьеб гъосие лъикӀ буго. Амма чӀвазе сабаблъун ккав чи, гъосие лъикӀ гьечӀелъул, Аллагьасе гъос кин жаваб кьезе вугев? Щиб гьабулаго чӀванилан абизе вугев? ГӀедеван къанищ абизе вугев? Киве гӀедеван? Гъо чи чӀвазейищ? Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, максимально нилъ ккола рукӀине нилъедаса гӀадамазе пайда бугелъун. Пайда гьабизе кӀвечӀони, заралаги гьабугеха. Заралаги гьабуге. Гьале цинги мисал, нилъеде абунаха Ибн ГӀумарица, разияллагьу гӀангьу, къо бачӀана сордоялъухъ балагьун чӀогейила мун. Сордо бачӀана мехалъ, къоялъухъ балагьун чӀогейила мун. Дуе Аллагьас кьун буго рес, дуе кьураб ресалъа пайда босе. Бищун талихӀ буго чи вуго, нилъеда лъала бищун талихӀ буго чи вуго, тӀоцебе дида самарихьун, тӀоцебе диего бицунаб буго, жиндир бугеб заманалъа пайда босулев чи. Кин бугониги ха, зарал гьабуге, пайда гьабе дуего. Гьутлу гьабе пайда. Гьанчи мисалалъе, гьананчи гьабсагӀат гьелдасан бицина ха, гьале бахъулаги буго, гьереси бицине кӀоларо, къватӀибе бехула, ГӀисаца гьереси бицине гьевли кӀиго камералъ бахъулаги буго. Гьанчи мисал, чанги чияс абула, гьаб бакӀалъ мисал бачина тӀарикъаталъул. Гьаб бакӀалъ мисал бачина тӀарикъаталъул. Чанги чияс абула, жинца тӀарикъат танин абу чанги чияс. Щиб жо гъос тара? ЦӀар тӀарикъатла букӀунаги абун, гъоба щиб жо букӀараб? Гъоба, астагъфируллагь, дуца тавба гьаби гуреб гъоба букӀараб, дуца тавба гьабизе кколелъул. Салават битӀе кколареб дуца, Къуръаналъ аят бугогури. Зикр бачне кколареб дуца, гьебго Къуръаналъ аят бугогури. Щиб жо гъос тара? Просто гьагъаб танаха. Гьанже гьелде тӀадеги, гьабги буго, мес, нода ккелаха, гьеб гьетӀинаб букӀине рес гьечӀила. БатичӀони гъой щварав чи цӀехе, гьеб буго бокьараб жаваб кьезе кӀолев чи. Накъшбандияб тӀарикъа гьадого чияс мисал бачина. Нилъеца нилъего бицине кколеб. Накъшбандияб тӀарикъа гьадого чи, бищунцо простой гӀадав, гьоркьохъев муридас, гьагъав чияс гьабула къойда жаниб, 40 000 нухалъ Аллагь рехсолев чиги вуго. 40 000 нухалъ. 40 нухалъ гуро. 10 нухалъ гуро. Ункъо нухалъ гуро. 40 000 нухалъ. Къойда жанив. Гьагъав чияс щибаб къойил гьабула гьагъаб жо. Бихьулеб бугеб пайда? Щиб зарал гьабуге тӀарикъаталъ гьеб мехалъ? ГьечӀо гури зарал. Дуего пайда бугоха. Бокьарав чияс абизе рес буго, именно устарасухъе рещтӀине кколеб жо Аллагь рехсезе ккани, унгехъо. Ине бокьун гьечӀо, унге. Амма юго Аллагь рехсей гъодин кӀолеб батани. Бокьарав чияс хӀалбихье, жакъала, жакъа къоялъ байбихье, бокьарав чияс хӀал, жинца гъодин гьабуладан, стабильно тӀадги чӀун. Гьабуларо. Гьабуларо. Гьабулеб батани, просто хӀалбихье, гьабуладан. Амма вуго, мурид вуго, къойда жанив 40 000 нухалъ Аллагь рехсолевги. Гьанчи абе гъосде жо, мун щиб абулев чи? Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, валлагьги гьале гьедун абула буго, лъикӀлъи бокьун гурони, квешлъи бокьун абула буго гуро, гьагъаб жо гьалжани, тӀарикъа гьалжани зарал гьечӀо чиясе, пайда гурони. Амма жибго мисалалъе, дун вукӀине рес вуго квешав мурид, пример бачуна буго дица. Дун тӀарикъаталда вуго, дун квешав мурид вукӀине рес вуго. Диде буцунге тӀарикъат. Дихъги балагьун, гъолъул, конечно, диеги букӀуна гъолъул зарал, дун сабаблъун цо чияс те. Дихъ балагьун вуго, Аллагь рехсей дуе рес бугелъул. Дихъги балагьун тӀарикъаталъе къимат кьоге. Гьедин къимат кьолеб батани, мисалалъе, гьедин къимат кьолеб батани, исламалде вачӀине кинав чияс тӀадаб буго ишха. Гьеб мехалъ цо квешав бусурманчи вукӀун, тӀарикъатчи гуро. Гьеб мехалъ ислам какеха, квешав бусурманчи сабаблъун. Щиб раккуладан? ГӀадамаца гӀалимзабаде, исламалда жо абизе, гӀадамалда цебе абизе кӀвечӀеб мехалъ, мунафикъзабаца гӀалимзаби какулеб абула. Прямо исламалда жо абизе, исламалда жо бусурманчияс абуни, мун бусурманчи гурищ абулелъул. Гъоб исламалда жо абулеб мехалъ, абизе дуе бокьараб мехалъ, гӀалимзаби какулеб. Щай, гъоб ислам цебе бачуна чагӀилъа гъол гӀалимзаби. Гьелъ цин, диналъул вацал, гьагъаб тӀарикъа гьабун гьелъе зарал гьечӀо. Дица мисал бачинчӀищха? Гьанже нужеда ккела гьеб жо анекдот бугеда, гуро гьеб жо анекдот. Гьеб бугедин бугеб жо буго. 40 000 нухалъ Аллагь рехсолев чиги вуго. Щибаб къойил. Гьелъинги, хириял диналъул вацал, лъикӀлъи бокьун гурони валлагьи абулеб гьечӀо. Гьаниб бачӀинчӀищха, мун къоялъухъ балагьун чӀогейиладла, сордо бачӀинеб бугелги абун. Сордо щвараб мехалъ къоялъухъ балагьун чӀогейилги абичӀищха, кӀвараб лъикӀлъи гьабила дуего. Мисалалъе, дуца рехсарав Аллагь рехсеялдасан дие гурелъул пайда бугеб, дуего бугохъо. Нилъ хун хадуб, цохӀо нухалъ. Нилъ, гьанже гьабсагӀат дица абичӀищха, къоазарго абичӀищха, мисал бачан. ЦохӀо нухалъ ла илагьа иллаллагь абизе виччайила жула абулев вуго лагъас. ЦохӀо нухалъ, 100 гуро, кӀиго гуро, цохӀо нухалъ абизегӀаги виччайила, виччаларо гури. Лъана гури. Ана гъоб, тӀубана гъоб. Гьелъинги, хириял диналъул вацал, гьагъаб жоялда гьоркьоб нилъее зарал гьечӀо пайда гурони. Гьасги, досги, гъосги абулеб нилъее къварагӀунаро. Гурела ккани, просто вукӀа хавадин. Зарал лъиеда кколадан. Ахираталъ щвана зарал жиндего гьанбатула. Досухъ гӀенеккизе бокьарав чияс жиндего зарал гьанбатула. Гъоб абурав чиясе гуреб. Гьелъинги, хириял диналъул вацал, гьелдаги тӀадчӀей гьабе. Гьединго абула буго Тирмизиясдасан бицараб: «Дуца дурго нафс рикӀкӀейила, дуца дурго нафс рикӀкӀейила дида хабал агьлуялдасан». Гьалъул магӀна щиб? Дуца мунго хварал чагӀаздасан рикӀкӀейила, мисал. Дуца мунго хварал чагӀаз рикӀкӀани, например, гьалъул магӀна щиб? Дуда мунго хвезе вукӀин кӀочонгейила дуда. Дуда лъайила мунго хвезе вукӀин. Нилъ хабалалъеги щола, чиги чурула, гъоги вукъула, гьагъаб 5-10 минуталдасан кинабиги кӀочона, нилъ гъол цере рукӀарал аварагзабазда гӀадин, нус-нусго мазебиги чай гӀадилан, 200, 800, 500 базе гьечӀеб нилъеца гъоб. Гьелъинги нилъеда гъоб кӀочонгейилан. Дуда гъоб дуда ракӀалде щвани, гьеб мехалъ мун вукӀуна кидаго лъикӀаб жоялда тӀадчӀей абула. Гьединго муъминчиясе рекъоларила, муъминчиясе рекъоларила гьаб дуниял жиндирго ватӀанлъун, живго кидаго вукӀине вугеб вечный бакӀлъун кквезе рекъоларила муъминчиясе гьаб дуниял. Щай, нилъеца абичӀо цодагьаб цебегӀан мун гьаниса ине вуго. Гьеб мехалъ дуда ракӀалде ккани, мун кидаго гьанив вукӀине вугел ракӀалде ккани, дуца щиб гьабулеб? Мун просто лъикӀаб жо гьабизе мун регӀуларо. Мун регӀуларо. Мун дуда мунго ине вукӀин лъалев вугони, дуца хехго инелдегӀаги цо жо гьабилила ккола. Мисалалъе, например, цо чи сапаралъ ине вугони, максимально стараться гьавула гури, жиндир къваравнищин боссе. Босулас ретӀел босула, цо жо босула, цо жо гӀарац босула, машина бугони, гъоб къачӀала, сапаралъ инаго нухда тезе боларелъул. Гъодинго, гъоб бугоха дуниялалъул сапар. Гьабу ахираталъул сапар. Гьел ахираталъул сапаралдаги хӀадуризе ккеларищ дагьабги цӀикӀкӀун? Доб дуниялалъул сапаралде инагоги ахираталде ине ресги бугелъул, къоялда тӀагӀарав чи. Гьел дуца дуниял муъминчияс рекъоларила, гьаб дуниял жиндирго ватӀанлъун кквезе рекъоларила. Гьесие рекъолила, гьев вукӀине кколила къайги хӀадурун, сапаралъ инаго чи кин вукӀунев, гьагъадин. Нилъеца абулаха, чемоданное настроение абула, абуларищ нилъеца. Гъодин кидаго жакъа ине вуго, метер ине вуго, сезе ине вуго. Гьеб бугила нилъее аварагзабаца, гӀалайгьиссалату вассалам, гьезда нахърилълъарацаги васият гьабулеб жоги гьеб бугила нилъеда. Мун вукӀа метер сезе лезелеги абун. Мун гьедин вугони, гьеб мехалъ дуца лъикӀаб жо гьабулаха. КӀванагӀан квешалъув цӀунула. Нилъ руго мунагьги гьабулел, нилъ малаикзаби гуро, нилъ аварагзаби гуро. Нилъехъа мунагьги кколел, мунагьги гьабулел чагӀи руго нилъ. Амма жибго Аллагьас тавбуги кьун бугелъул нилъее. Мунагь нилъее кьураб гӀадин, гьеб дуе мунагьги кьуна, нилъ мунагьлъун наказать гьабизегуреган течӀогури. Тавбуги кье ишха, гьелъинги тавбуги гьабизе кколаха, мунагьлъи ккарамиялъ. Гьединго абула буго, хириял диналъул вацал, дуца щуго жоялса пайда босейила, цоги щуго тӀаде бачӀинелде. Гьеб буго, дуца гӀолохъанлъиялса пайда босейила херлъилелде. ГӀолохъанго гьабурабги, херлъида гьабурабги цохӀого букӀунаро. Щай? КӀоларо гъоб херлъида гьабизе. ГӀолохъанго чияс, чиясе, мисалалъе, 10 суннатал какбазе кӀолеб батани, цо бакӀалъе, лъикӀаб бакӀалъе ине кӀолеб батани, херав чиясда гъосие захӀмалъула гъо. Гъоб къаркъалаги загӀиплъун букӀуна. Гьелъуца пайда босейила гӀолохъанго вукӀаго херлъилелде. КӀиабилеб, дуца сахлъиялдаса пайда босейила унтилелде. Гьанже мисалалъе, гьале унтарав чи руго, нилъеги бокьараб букӀуна. Гьанже унтана чи, рузманалде кӀоларого гъосда. Осе бокьарищ, бокьуларо рузманалде вачӀине? Осе бокьарищ, бокьуларо мажлисалде вачӀине? Осе бокьарищ, бокьуларо, мисалалъе, цо бакӀ хӀалтӀи абулагуни, росу цо бокьараб хӀалтӀи абун гъов вахъун, хӀалтӀи бокьуларо, осе бокьула. Амма кӀолароха гъосда. Гьелцинги нилъеца пайда босе ккола, нилъ кидаго гьадин рукӀинеги рукӀунарелъул, нилъеда лъала, гьел сахлъи букӀаго, унтилелде, долдаса пайда босел нойца. Цогиги, лъабабилеб, дуца свободный заманалса пайда босейила да, мун занятый заман дуе тӀаде бачӀинелде, свободный заманалса пайда босейила. Гьединго дуца рес вугев чи мугони, бечедав чи мугони, дуца пакъирлъилелде гъоб бечелъиялъаса пайда босейила. Кин? ЛъикӀаб гьабунха, садакъа гьабе, закат бахъизе кколев чи ватани, закат бахъе, къвараб жо гьабе. Аллагьасда кӀолагури, нилъеда лъала, мисалалъе, нус-нус, нилъеда телефон бихьула, миллиардер рукӀуна цо чи жакъа, метер банкротал ккола. ГӀурмиялъ гъоб бечӀун лъунареб бакӀалде ккезал. Аллагьас лъидал гъоб гьабулеб. Гьелцинги дур рес букӀаго, дуца пайда босейила гъодаса. Бечедав мун вугони, имру бечедав эко, кин дур состояниялда рекъон садакъа кьезе бегьула дуца, кумек гьабизе бегьула дуца, дурго гӀагаразе гьабе кумек, мадугьалзабазе гьабе кумек, цинги нух гьабе гьабе, лъиналъе гьабе, цинги машгидалъе, мадрасалъе гьабе, дудаго батулеб жо. Гьелдаса пайда босейила. ЧӀаго вукӀаго, чӀаголъиялъаса пайда босейила, хвел тӀаде бачӀинелде. Нилъеца гьаб кинабго нилъеца бицанщинаб, хун хадуб лъугӀуна, точка лъолалда. Амма точка лъолареб къайдаги бицинишха нилъеца. Муханиги точка лъолареб къайдаги буго. Цо буго, нилъеца цебесуги бицун букӀана. Садакъатун жариятун абулеб лъабго жо ишха, дудаса хадуб хӀалтӀулеб гӀелму бугони, гьеб цо. Дуе дугӀа гьабулеб, мисалалъе, яс или вас вугони, гьеб кӀиго. Лъабабилеб, дуца гьабун тараб, бахъараб нух бугониги, гӀадамаз пайда босулеб жоха. Ицц бана, мисалалъе, нух гьабуна, бокьараб гӀадамаз пайда, машгид бана, мадраса бана, щиб гьабуниги гӀадамаз пайда бугеб жо хун хадуги. Гьеб лъабго жо бугони точка лъоларо. Осе, и так осе бачӀине букӀунаго. Гьелъинги, хириял диналъул вацал, нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги, нилъеца кӀванагӀан, нилъ гьадин рукӀаго, нилъеда ккола кидаго гьадин рукӀинеги рукӀунаро. Цо къо бачӀина нилъер адеги. Гьелцинги нилъеца ккола къвараб куцалда нилъеего пайда букӀине жо тӀадчӀей гьабизе. Цоги абулаго гьабги бицун лъугӀинабила. Гьединго аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула буго, кӀудияв чиясул ракӀ, кӀудияв чиясул ракӀ кидаго гӀолохъанго букӀунелъаха. На самом деле, кколарищ, щивав чиясул, кӀудияв чиясул ракӀ кидаго гӀолохъан букӀунелъаха. Дуниял бокьиги, цинги хьул букӀинги, гъосулги букӀунелъул. Гьаб, гьаниб хъван бугеб жо буго. КӀудияв, кигӀан кӀудияв вугониги чиясе, все равно гъосул гъоса ккола жуго, гӀолохъанчила кколареха. Гьанже херлъун, унтунго чиги чанги хуриве уна, унареха, хӀалтӀи гьабула, даже кӀоларев вугониги стараться гьабула. Об, сам ракӀги, къаркъалаги, ракӀалде кколхъе букӀунарелъул все равно. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, нилъеца ккола хьул букӀуна нилъер. Нилъ кидаго байнал хавфи ва ражаила абураб термин буго, нилъ кидаго хьулалдаги хӀинкъиялдаги гьоркьор рукӀине ккола. Аллагьасул рахӀматалдаса хьулги къотӀизе бегьуларо, нилъ хӀинкъунги рукӀине ккола. Гьебмехалъ гьеб кӀиялдаго гьоркьов вугев чи, гьев чи хвасарлъула. Гьел, диналъул вацал, гьанже Аллагьас тӀоцебе диего кьеги тавфикъ, гьаб бицараб жоялда гӀамал гьабизе. Нилъеца кидаго абула, абицунеги, амищун лъикӀаб абулев чи дун гуро, бугониги гьабизе стараться кколаха. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, сахлъиги кьеги, ресги кьеги, цинги гӀумруги кьеги, баракатги лъеги, кидаго рохаллъиги теги Аллагьас нилъ. Амин.